یُس شہرِ سرینگر اسہِ وٕنکیٚس أچھن برونٛہہ کنہِ چھُ، تمِچ بُنیاد چھِ رازٕ اشوکن ترٛیٚیمہِ صدی منٛز پاندریٹھن ناوچہِ جایہِ ترٲومٕژ۔ مگر ییٚتہِ چھُ اکھ سوال وۄتھان، سُہ یہِ زِ کٔمۍ ہی اشوکن؟ اشوکا دی سمراٹھن ہا کِنہٕ اشوکہِ کشمیٖرن؟ سوالس میلہِ جواب، مگر برونٛہہ کُن، تِکیازِ یتھ ویڈیوس منٛز وٕچھون أسۍ سون شہر قدیٖم، وسطی تہٕ جدیٖد تٲریٖخ کٮ۪ن گوشن منٛز۔ ویڈیوس کٔرۍزیو لایک تہٕ کمنٹ کٔرۍزیو تہِ یہِ حظ دِل کریو۔ یتھ ویڈیوس منٛز دِنہٕ آمٕژ زان چھِ تحقیٖقی کِتابو تہٕ رِسالو منٛز کڑنہٕ آمٕژ، یۄس نہٕ کُنہِ تہِ رنٛگہٕ حتمی چھےٚ۔ امے موٗجوٗب ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ زانن وول اتھ زانہِ منٛز برسر کٔرِتھ، تِکیازِ أسۍ حظ چھِ ہیٚچھنہِ درامٕتۍ، نہ کہِ ہیٚچھناونہِ۔ ؤلِو تیٚلہِ کرو بسم اللہ۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس پرٛٮ۪تھ علاقس سۭتۍ چھےٚ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ تٲریٖخ تہٕ دٔلیٖل وابستہٕ، سُہ پتہٕ سون کمراز ٲسۍتن یا سون مراز ٲسۍتن یا ٲسۍتن سون شہرِ سرینگر۔ یتھ شہرس حظ چھُ مُختٔلِف توٲریٖخ دانو تہٕ ٹریولرزو مُختٔلِف ناو دِتمٕتۍ، مِثالے شہرِ ہِماوت، شرینگری، پرور پوٗر، پرور سین پوٗر، مگر زیادٕ تر روٗد ییٚمہِ شہرُک ناو شرینگری یا سرینگری دٔرِتھ، تہٕ ییٚمیُک معنی دی سِٹی یا ال آباد چھُ، تہٕ کینٛہہ چھِ اتھ آفتابس سۭتۍ تہِ جوڑان۔ شرینگری ہُنٛد معنی چھُ نیران شوٗبِدار، پھرٛوٗس تہٕ مالا مال شہر، تہٕ واریاہو توٲریٖخ دانو چھُ اتھ کٔشیٖر تہِ لیوٚکھمُت۔ تہٕ یہِ شہر روٗد الہٕ پلہٕ 800 ؤرین مُختٔلِف رازن ہٕنٛز رازدٲنۍ۔ تہٕ یِمنٕے 800 ؤرین دوران آیہِ ییٚمہِ نوِ شہرٕ پٮ۪ٹھٕ وۄلُر پرگنس تام مُختٔلِف وِہار تعمیٖر کرنہٕ، مِثالے گوپاتری یعنی أزیُک گُپکار یا ہٲروَن وِہار۔ شیٚیِمہِ صدی عیٖسوی منٛز چھُ رازٕ پرور سین ثٲنی، یعنی کہِ ترٛےٚ، کٔشیٖرِ ہُنٛد بادشاہ بنان، تہٕ یہِ چھُ پاندریٹھنٕچہِ یتھ جایہِ تختس پٮ۪ٹھ بیٚہوان۔ مگر امہِ ساتہٕ چھِ آسان أمۍ سٕنٛدِ امہِ راجدٲنی ہٕنٛز آبٲدی تہِ واریاہ بڑیمٕژ۔ تٔمِس رازٕ پرور سینس چھُ باسان زٔمیٖنہِ ہُنٛد واریاہ زیادٕ ژھۄچر، ییٚمہِ کِنۍ یہِ پنٕنۍ رازدٲنی مُنتقل کرنہٕ باپتھ أکِس نٔیِس شہر کِس تلاشس منٛز نیران چھُ۔ تہٕ تٲریٖخ چو کِتابو تل چھُ ننان زِ یہِ رازٕ توٚر أزکہِ مایسومہِ علاقہٕ کِنۍ کوہِ ماران کُن ہٲر پربت سنگرس نزدیٖک شاریکا جایہِ۔ یہِ شاریکا جاے کتٕچ چھےٚ، تہِ نہٕ حظ چھُنہٕ وُنہِ تہِ ننہِ آمُت۔ تہٕ اتھ شہرس تھووُکھ ناو پرور سین پوٗر یا پرور پوٗر، مگر لُکو ووٚن اتھ نٔوِس شہرس تہِ شرینگری یا رازدٲنۍ، تہٕ یتھ پرٲنِس علاقس پیوٚو ناو پران اشتان یا پرٲنۍ رازدٲنی، تہٕ کینٛہہ کِتاب چھِ اتھ پران دُشتان تہِ لیکھان، یُس زن پتہٕ وارٕ وارٕ پھُٹ تہٕ بنیٛاو پاندریٹھن، یُس زن امہِ کہِ پرانہِ ناوچی اکھ پھُٹمٕژ شکل چھِ۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ للتا دت کٔشیٖرِ ہُنٛد رازٕ بنان چھُ، تٔمۍ کھٲج پنٕنۍ رازدٲنی پرور پورِ پٮ۪ٹھ پٔرِہاس پوٗر، ییٚمہِ سۭتۍ پرور پورِچ تہٕ پاندریٹھنٕچ مرکزیت ختم گٔیہِ۔ یِتھے پٲٹھۍ بنے کٔشیٖرِ منٛز باقٕے رازدٲنی تہِ۔ مِثالے، جیا پیٖڈن بنٲو 751 عیٖسویس منٛز اندر کوٗٹ پنٕنۍ رازدٲنۍ، ییٚمِچ زان اسہِ برونٛٹھٕے أکِس ویڈیوس منٛز دِژمٕژ چھےٚ، تہٕ اونتی ورمن چُن اونتی پوٗر، تہٕ نٔیمہِ صدی عیٖسوی منٛز بسو شنکر ورمنن پٹن۔ مگر امہِ پتہٕ چھےٚ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ سرینگرس اہمیت میلان، ییٚلہِ رازٕ کھیم گُپت تہٕ دٮ۪دٕ رٲنۍ تختس بیٚہان چھےٚ۔ تمہِ وِزِ چھِ شہرٕکۍ دٮ۪دٕ مر تہٕ برٲڑۍ مر علاقہٕ بارسس یِوان۔ پتہٕ چھُ رازٕ اننت تہِ سرینگرٕ پٮ۪ٹھے حکوٗمت چلاوان، ییٚمہِ سٕنٛز زان تۄہہِ میلہِ اننت ناگ سیریز اندر۔ تہٕ خٲر، 1323 عیٖسویس منٛز آو رِنچن سٕنٛدِ وقتہٕ رِنچن پوٗر بارسس، تہٕ 1350 منٛز آو علاؤالدیٖن پوٗر ہٲر پربت نزدیٖک اکھ علاقہٕ بناونہٕ، تہٕ 1400 منٛز بسو بڈشاہن نوٚو شہر۔ امہِ پتہٕ چھُ اکبر کٔشیٖرِ تران، تہٕ سُہ چھُ نگر نگر ناوُک نوٚو شہر بسٲوِتھ اتھ ہٲر پربت أنٛدۍ أنٛدۍ کلاے گنڈان۔ أتھۍ دورس منٛز چھُ ڈل اپارِ زبروَن بالس اہمیت لگان تہٕ نٔوِ مۄغل باغ چھِ بارسس یِوان۔ تہٕ امہِ پتہٕ یِنہٕ وٲلِس سِکھ تہٕ پٹھان دورس منٛز تہِ روٗد یِہوٚے شہر حکوٗمتُک مرکز، تِکیازِ ییٚمہِ جایہِ پٮ۪ٹھٕ ٲسۍ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ باقٕے علاقہٕ تہٕ باقٕے شہر ہِوی دوٗر۔ تہٕ امہِ پتہٕ آیہِ أسۍ سٲری کھۄٹٮ۪ن پونٛسن کٕننہٕ۔ پتہٕ حظ آو مہاراجا دور بارسس 1848 منٛز تہٕ یور لٔگۍ یورپی سیاح ترنہِ۔ تہٕ ایبین روڈُک ییٚمہِ اندُک یہِ سورُے علاقہٕ آو بارسس، تِکیازِ أمِس انگریزس اوس نہٕ أکِس عام کٲشرِس سۭتۍ مِلنُک جُلنُک کانٛہہ تہِ اِجازت۔ سُہ کیازِ اوسُس نہٕ، تہِ حظ زانو سون شہر سیریز کِس بیٚیہِ کِس کُنہِ ویڈیوس منٛز۔ تہٕ وۄنۍ رازٕ اشوکٕنۍ کتھ، تِکیازِ کینٛژن محققن ہُنٛد خیال چھُ زِ سون شہر ییٚمۍ رازٕ اشوکن تعمیٖر کوٚر، سُہ اوس کٔشیٖرِ ہُنٛد، نہ کہِ سمراٹ اشوک، تِکیازِ سمراٹ اشوک اوس بُدھ متُک پٲروکار تہٕ شرینگری چھُ سوریہ نگری یعنی آفتابس سۭتۍ تہِ جوڑنہٕ آمُت شہر۔ تہٕ بُدھ متس تہٕ آفتابس چھُنہٕ پانہٕ ؤنۍ کانٛہہ تہِ واٹھ۔ تہٕ بیٛاکھ کتھ یہِ زِ ییٚمہِ ساتہٕ ترٛیٚیِمہِ صدی منٛز شہرِ سرینگرس بُنیاد چھِ پٮ۪وان پاندریٹھن جایہِ، تمہِ وِزِ چھُ آسان گوتم بُدھ تہِ ماجہِ تھنہٕ پٮ۪نے۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ شہر وُنہِ تہِ رازٕ اشوکنہِ حوالہٕ تحقیٖق طلب موضوع۔ فی الحال أزکِس ویڈیوس منٛز یُتُے۔ اسہِ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ سون شہر سیریز ہُنٛد یہِ گۄڈنیُک ویڈیو ٹارِ کھوٚتمُت۔ اسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ بٔرِو یتھ سیریز لول تہٕ وٕچھِو ییٚمہِ سیریز ہٕنٛدۍ باقٕے سٲری دِلچسپ ویڈیوز، یِم یِن مُنیٖر سپیکس یوٹیوب چینلہِ سۭتۍ سۭتۍ مُنیٖر سپیکس فیس بُک پیجس پٮ۪ٹھ۔ یِم ویڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ لُکن تام واتناونس منٛز کٔرِو اسہِ مدد، یِمن پٮ۪ٹھ لایک، کمنٹ تہٕ شیئر کٔرِتھ۔ أزکِس ویڈیوس منٛز بس یُتُے۔ یِنہٕ وول ویڈیو آسہِ ہیڈوُن تہٕ شیٖریٖن باغس متعلق۔ توٚتام کٔرِو اِنتظار۔